ʻOku ou fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako. ʻOku ou fakatapu heni ki he kakai tupuʻa ʻo e fonua ni, tefito ki he matakali Ngunnawal, pea mo e Ngambri ʻoku nau tolu ʻa Kenipela ni. Pea ʻoku ou fakatulou ki he tamasiʻi Pilinisi Kalauni mo hono fale, Tupoutoʻa ʻUlukālala, pea pehē foki ki he ʻEiki Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka, ʻa e ngaahi haʻa, kau tauhi fonua, fale ʻa matāpule, kau taki lotu, kau taki pea mo e Tonga kotoa pē mei he tapa ʻo e kolope. Pea ʻoku ou fakatapu heni ki he kakai tupuʻa ʻo Aotearoa, ʻoku ʻi ai ʻa ʻeku fakaafe ki he ʻaho ni, ko Sione Tuʻitahi. Pea ʻoku ʻikai ke sola ha taha kia Sione, naʻe fakahoko ʻema polokalama kimuʻa ʻi heʻene fai fatongia he ako, pea mo e moʻui lelei, pea mo e mītia, ʻema polokalama kimuʻa ʻi he mītia, pea ko eni ʻoku ma hoko atu eni ʻema polokalama ki heʻetau kaveinga ʻo e ʻaho ni, ko ʻetau kaveinga eni, ʻoku tuku atu ko e moʻui lelei ʻa e fonua ʻi hotau ʻaofinima. Ko ʻeku feinga ia ke fakanounou hifo ʻa e fakakaukau mahuʻinga ko eni ʻoku ou ʻamanaki ke tātālanga pea mo Sione ki ai, ko e moʻui lelei ʻa e fonua ʻi hotau ʻaofinima. Pea ko e kaveinga mahuʻinga, pea ʻoku ou fakaafeʻi e Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, mo kimoutolu te mou meʻa mai ki he polokalama ni, ke mou vakai loloto ange ki he kaveinga ni, kae ʻikai te u toe fakalōloa, te u tuku kia Sione. Sione, mālō e tau lava, pea mālō e maʻu faingamālie, ka ʻoku ou tuku atu ke ke kamata pea ta toki hokohoko ai pē. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Palōfesa Siosiua Lafitani. Mālō e maʻu e faingamālie. Pea mālō mo e laumālie ʻa houʻeiki, mālō e Tonga kotoa pē, meʻa mai ki heʻetau polokalama he efiafi ni. Ko e monū eni mo e tāpuaki, lava ke u toe lele mai, fai ha pōpōtalanoa. Ko e kaveinga ʻo e ʻaho ni, Siosiua, hangē ko hoʻo fakalea, ko e moʻui lelei ko ē ʻa e fonua ʻoku ʻi hotau ʻaofinima. ʻOku ou fakaʻofoʻofa ʻaupito hoʻo hanga ʻo fakamāukupu ʻa e hingoa ʻo ʻeta polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻaonga lahi ia pea tokoni lahi ki he fakapōtalanoa ko eni ʻoku fai, ē? Pea ko e kiʻi puipuituʻa nounou pē, ʻi heʻeta polokalama ko ē kuo ʻosi, hangē ko ē naʻa ta talanoa ki ai, naʻa ku lave ai ki he kuonga naʻa ku fai fatongia ai ʻi Tonga ʻi he ngaahi kautaha ongoongo, Letiō Tonga, Kalonikali Tonga, ko e letiō pē ia mo e nusipepa ʻi Tonga mei he 60 tupu ʻo aʻu mai ki he 80 tupu. Pea fai hiki mai ia ki Nuʻusila ni he 1994, pea u vakai ki he mahuʻinga ʻo e ako, langa hake hotau kāinga he fonua ni, pea u toe foki leva ʻo fai ako, faiako, ʻo fai fatongia he ngaahi ʻapiako, ʻo aʻu ki he ʻUnivēsiti ʻAokalani, pehē ki he ʻUnivēsiti ko ia ʻo Mēsi, ko e akoʻanga ia naʻe fuoloa taha ʻeku ngāue ai, taʻu ʻe 10 tupu. Pea ʻi he taimi tatau pē, naʻe fai mai e fakaafe mei he malaʻe ko ia ʻo e moʻui, ʻo e health, ke u kau ange ke taki hono fokotuʻu ʻa e timi ngāue ʻi he Potungāue ki he Moʻui ʻa e Kakai Lahi Taha ʻi Nuʻusila ni, ʻa ia ko ʻAokalani ni ia. Pea naʻe lava hono fakahoko e fatongia ko ia. Pea taʻu ʻe 10 tupu ʻa e ngāue pē ʻi he ongo malaʻe lalahi ko eni ʻe ua, ʻi he malaʻe ko ia ʻo e ako, mo e malaʻe moʻui. Koeʻuhi pē ko ʻene mahuʻinga ki hotau kāinga. Mahino ʻaupito kia tautolu e mahuʻinga ʻo e ako, ka ko e mahuʻinga ko ē ʻo e moʻui lelei, ʻikai ke tau faʻa hanga ʻo fakatokangaʻi ko e koloa ʻuluaki ia. Kapau he ʻikai ke tau moʻui lelei, ʻikai ke toe lava ha meʻa ia, ʻikai ke lava ke tau ako, ʻikai ke lava ke tau ngāue, ʻikai ke lava ke tau fefonongaʻaki, ko e koloa mahuʻinga ʻaupito ʻa e moʻui. Pehē ni pehē, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke fai hano talanoaʻi. Neongo ʻene mahuʻinga, Siosiua, ka ko e kaveinga faingataʻa eni hono fakamatalaʻi. Pea ko e taʻu eni ʻe 20 tupu ʻeku fai fatongia ʻi Nuʻusila ni ʻi he malaʻe ko eni, ʻi he taimi tatau pē ko ē naʻa ku fai fatongia he ako. Kiʻi faingataʻa e fakahoko e fatongia ʻe ua he malaʻe kehekehe ʻe ua. Ka ʻi he tuʻunga ko ē naʻa ku fai fatongia ai, naʻe lava pē ke fakahoko koeʻuhi ko e ʻuluaki ko hono taki e ngāue, ko e ua ko hono fokotuʻutuʻu e ngāue, pea ngāueʻaki e taukei mei he ongo malaʻe fakatouʻosi ke fakahoko e ongo ngāue tatau. Taimi tatau pē ko ē naʻa ku fokotuʻu ai e Potungāue ki he Pasifiki ʻo taki pea kaungā fokotuʻu mo kinautolu naʻa mau tokoina ki he ʻUnivēsiti Mēsi. Naʻa ku taki mo fokotuʻu ai e Team Pasifiki ʻi he Potungāue Moʻui ko eni ki he Kakai, ko e Auckland Regional Public Health Service. Naʻe fili au ko e ʻuluaki pule Pasifiki ʻi he potungāue ko eni. Pea lava fokotuʻu ai e team, ʻi ai e kau ngāue, akoʻi, teuʻi. Pea hokohoko atu e ngāue. Pea u hiki mai au ia ki he potungāue ko eni ʻoku ou ʻi ai he taimi ni, ʻo tonga ʻoku kei fai pē fatongia ko ē ʻi Mēsi. Pea u ʻosi e taʻu ʻe 10 tupu he fatongia ʻi Mercy, pea u pehē ke tuku ange ia, kau haʻu ʻo nofo taha he fatongia ko eni. Kuo kamata ke ʻauto e manu ki toku, ʻe Siosiua, pea ʻikai ko ia pē, ʻi ai e ngaahi fatongia kehe, ke hoko atu ki ai, ka ʻoku ou kei ʻi heni pē he Potungāue Moʻui ko eni. Sai, ko e moʻui lelei, ē? Ko e ʻuluaki meʻa, ko e tau ʻau kai mai ko ē mei Tonga, tau meʻa tatau ki he ʻātakai kehe ʻaupito mo Tonga. Kehe lahi, kehekehe lahi ʻaupito, ʻaupito. ʻI heʻene pehē tonu ke tau ʻilo e ʻātakai foʻou ko eni ʻoku tau hiki mai ki ai, he ka ʻikai ʻe uesia lahi ʻaupito, ʻaupito ʻetau moʻui. Naʻa mo Tonga pē ʻoku hoko ki ai e ngaahi liliu lahi pea te ta talanoa ki ai, pea mahuʻinga ke fakatokangaʻi hotau kāinga. He ʻe ʻaonga ia ke nau lava levaʻi ʻenau moʻui, ke moʻui lelei, fakasino, fakaʻatamai, mo fakalaumālie foki. Mo e fakaekoloa, pea ʻe lava leva ke taufonua ʻenau ngaahi feinga ʻi he tapa kotoa pē. Ko e tui ko e kaveinga ko eni Siua ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia kiate koe, koeʻuhi ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui fakasino, pea pehē foki mo au. Ko e ʻuhinga naʻá ku haʻu ai ki Nuʻusila ni, naʻe ʻi ai e lavea naʻe hoko kiate au, pea ʻomai au ʻe he Puleʻanga Tonga ki Nuʻusila ni, pea tuʻutuʻuni ʻe he toketā ke u nofo ai pē au heni, pea u toki leva ʻo kole ki Tonga ke u mālōlō ʻi he ʻuhinga fakafaitoʻo. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou fai ai e lī taula he ʻi Aotearoa, pea kei fai pē foki ki Tonga, fai tokoni ki he fanga kiʻi feituʻu kehekehe. Sai, ʻe Siosiua, ko e moʻui, ē? Kapau te ta pehē ko e kamata ʻi hoku tafaʻaki toʻohema, ʻi manava, pea fanauʻi mai kita, pea ʻi hoku tafaʻaki toʻomataʻu, ko e ngataʻanga ia ʻo e moʻui. Ē? Kapau te tau vaeua mālie ia, ʻoku pehē hono vaeua mālie ko e ngāue ki he moʻui. Mo e ʻulungaanga ko e faʻahinga ngāue ki heʻete moʻui ʻoku fai. ʻI he tafaʻaki toʻomataʻu, ʻoku tuʻu ai ʻa e falemahaki. Ē? Pea te ka puke, pea te ʻalu ki falemahaki. Ko e tafaʻaki ʻe taha. Ko e tafaʻaki toʻohema, tafaʻaki mahuʻinga mo ia. Ko e maluʻi kita, fakaʻehiʻehi, pea tokangaʻi ʻa e moʻui lelei, pea tokangaʻi mo e ʻātakai, pea kapau ʻe fai ʻa e ngāue ko ia, fai e tafaʻaki toʻohema Siua ʻo lelei, ʻe siʻisiʻi ʻaupito ʻete ʻaʻahi ʻa kita ki he tafaʻaki toʻomataʻu. Ē? Te te fou pē kita ʻi he halafononga ko e moʻui, mei he fanauʻi ki he pekia. Ka heʻikai ke te faʻa afe kita ʻi falemahaki. Ē? Pea kapau te te afe, ko ʻete toki afe atu pē fai hoto kiʻi sivi, kuo te 60, 70. Pea te hoko atu pē ʻete fononga kita ke kei moʻui lelei pē. Ka kapau te te taʻetokanga ʻi he tafaʻaki toʻohema. Ē? Ko e meʻa ʻe ua ʻe hoko. Teʻeki ai ke te taʻu 20 kita ia kuo te ʻosi toutou ʻaʻahi kita ia ki falemahaki. Ka ʻoku teʻeki ai taimi ia ke te ʻaʻahi kita ki falemahaki. Fai e tafa, fai e sivi, tokoto ai, mo e ngaahi ʻalā meʻa pehē. Pea kapau leva te te taʻetokanga ʻi he tafaʻaki toʻohema, ʻe lahi ʻa e fakamole ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu. Ko e ongo tafaʻaki ʻe ua ko eni. Ko e tafaʻaki toʻohema, ʻoku ʻiloa he lea fakapilitānia ko e public health. Ko e moʻui ʻa e kakai. Pea ko e tafaʻaki ia ʻoku ou fai fatongia ai. Tafaʻaki toʻomataʻu leva, ko e tafaʻaki ia ʻoku ngāue e kau toketā. ʻOku ʻi ai pē mo e kau toketā he tafaʻaki toʻohema. Ka ko e kau toketā ko ē he tafaʻaki toʻomataʻu, ko kinautolu ia ʻi he falemahaki. Te ke lavea, Siosiua, te ke ʻalu atu ʻo faitoʻo. Te ke puke, te ke ʻalu atu ke fai ha tafa, pe ko e fai hano sivi, ʻomai hoʻo foʻiʻakau, tokoto ai, mo e ngaahi ʻalā meʻa pehē. Ka ko eni, ʻoku ʻosi ʻilo ia he potungāue kautaha moʻui ko ē ʻa māmani, ko e founga lelei taha ke tokangaʻi ʻa e toʻohema. Tomuʻa tokangaʻi ʻa e tafaʻaki ko ē moʻui ʻa e kakai, pea ʻe siʻisiʻi ʻaupito ʻa e ʻaʻahi ki toʻomataʻu, pea ʻe siʻisiʻi ʻaupito ʻa e fakamole. Ko e ongo tafaʻaki ko eni ʻe ua, ʻe Siosiua, ko e ongo kupu pē ʻo e sino pē ʻe taha. ʻA ia ʻoku na fefakakakatoʻaki, pea ʻoku na fepoupouaki. ʻOku ʻikai ke na tuʻu fesītuʻaʻaki, ʻoku na fekauʻaki. Ka ko ʻeku tapou, ke tau feinga, ke ʻoua te tau ʻalu ki he tafaʻaki toʻomataʻu, teʻeki ai taimi ke tau ō ki ai. Ka te u ʻoatu e fakatātā ko eni ki he meʻa ʻa e houʻeiki, mahino ko hotau kāinga. Sai, ʻoku pehē ʻoku puke hoʻo kiʻi tamasiʻi, taʻu 10, ʻave ki falemahaki, talamai ʻe he toketā, niumōnia. ʻOatu hoʻo foʻiʻakau, huhu koe, mo e hā fua, mo e hā fua. ʻOsi e uike ʻe taha tokoto ʻi falemahaki, foki mai ki ʻapi kuo sai. ʻOsi pē māhina ʻe ua, ko e faʻahitaʻu momoko eni, ke toe ʻalu atu, sivi he toketā, talamai ʻe he toketā, toe niumōnia, toe ʻoatu mo e faitoʻo tatau. Ko ʻene tuʻo tolu, kuo ʻosi taimi ke tala atu ʻe he toketā kia koe, ʻoku māfana ʻa ʻapi, ʻoku malu ʻa ʻapi, ko e faʻahitaʻu momoko eni. ʻA ia ko e ʻuhinga e puke ia, ko e ʻātakai ko ē ʻoku nofo ai e kiʻi tamasiʻi mo e toenga e fāmili. Pea ko hono fakalea ko ē ʻe taha, kapau ʻe tomuʻa fakapapauʻi ʻoku malu, maʻa, pea mo māfana ʻa e nofoʻanga, ko e konga mahuʻinga e ʻātakai. Heʻikai ke puke fānau ʻe he niumōnia, pea nau liʻaki ako, pea nau ō he taimi momoko. ʻA ia kuo pau ke fai e tokateu ia mo e tokanga ki he tafaʻaki ko ia. Ko e fakatātā eni ʻe taha. Ko e tokotaha ko ē, tau pehē ʻoku ke maʻu e tapaka. Teʻeki ke ke aʻu taʻu 50, kuo ʻave koe ʻo sivi falemahaki, maʻu koe he kanisā. Naʻe teʻeki ai taimi ia ke ke ʻalu koe ki falemahaki ʻi he kanisā. Ka ko e hā e ʻuhinga ʻoku ke kanisā ai? Ko e ʻuhinga ʻi he tafaʻaki toʻohema, naʻa ke ifi koe kaungā ifi, mo hoʻo tamaiki, kaungāmeʻa, ifi ʻapi, ifi he ngāue, pea teʻeki ke ke taʻu 40 kuo maʻu koe he kanisā. Sai, kapau naʻe ʻikai ke ke ifi tapaka, heʻikai te ke ʻalu koe ia, teʻeki ke ke taʻu 50 ki falemahaki, ke tuʻusi ho vaʻe, hūfanga he fakatapu, mo e ngaahi alāmeʻa pehē. ʻE? Te fai ha tafa kiate koe. Ko e meʻa tatau pē ki he suka, Siosiua. ʻE? Kapau he te te taʻetokanga ʻi he meʻatokoni, pea mo e meʻa inu ʻoku te maʻu, ka te inu ʻa e inu fakasuka, pea kai ʻa e meʻatokoni ʻo fuʻu hulu, pea kai ʻa e meʻatokoni ʻoku taau ke fakasiʻisiʻi hono maʻu, ʻe vave ʻaupito hoʻo ʻalu ki he tafaʻaki ʻe taha ʻi he suka. Te u ʻoatu ʻa e fakamatala moʻoni ko eni. ʻOku ʻi ai e toketā ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu, ko e toketā Viliami Tutone. ʻOku ma ngāue vāofi ʻaupito ʻi he tafaʻaki toʻohema. Potungāue moʻui ko ē ki he kakai. ʻA eni ko e hangē ko e potungāue ko ē ʻoku Talēkita Pule ʻi Nuʻusila ni, ʻa e Health Promotion Forum of New Zealand. Ko Viliami Tutone, ko ʻene ngāue, ko e mataotao, ʻe kau he kau mataotao tuʻukimuʻa ʻa Nuʻusila ni kātoa. Ko e kakai Pasifiki pē. Kau he kau toketā mataotao ʻi he tokangaʻi ko ē e kofuua, ko e sivi ko ē fakamaʻa e toto, pea toe fakaʻeke mīsini, pea toe fakafoki e sino, ʻa e dialysis. ʻE? ʻOsi tukuange mai ʻe Viliami, pea mo ʻene timi, ʻa e ngaahi fika, fakamatala ki he kakai Pasifiki. Kuo ʻosi ʻasi hake e suka ia, ʻalu hifo ia ʻo aʻu pē ki he taʻu 10. Taʻu 10 pē ʻetau fānau ʻosi kamata ʻasi e maʻu nautolu he suka. ʻE? Mo e fuʻu sisino, mo e hā fua, mo e hā fua. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku pehē ai? Koeʻuhi ko e ʻātakai ʻi ʻapi, ko e meʻatokoni, ko e ʻikai ke fakamālohi e sino, pea mo e ngaahi ʻuhinga pehē, ʻi loki ako, pea maʻungofua ʻa e meʻakai ʻoku ʻikai ke taau ke tau kai, ʻoku ʻikai ke fakatomuʻa lelei he ngaahi falekoloa mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e tui mahalo ʻe Siosiua ʻoku mahino ʻa e ongo tafaʻaki ʻoku tau ʻosi. Pea mo e mahuʻinga leva ko ē ke tau tokanga ki he tafaʻaki toʻohema. Ko e fakahinohino ko ē ʻa e kautaha moʻui ʻa māmani. Ko e kautaha fakavahaʻapuleʻanga ia ʻoku ne taki hono tokangaʻi e moʻui fakalūkufua ko ē ʻa māmani. ʻA eni ʻoku tau vakai ki ai he Kōviti. ʻOku ʻosi taimi ke tau fetukutuku ʻo fakamamafa ki he tafaʻaki toʻohema. ke tau fakaʻehiʻehi, pea tau maluʻi, pea ʻikai ko ia pē, ka ke tau paotoloaki ʻa e moʻui lelei. ʻOua ʻe tali ke ʻoua te tau fai e faʻahinga tōʻonga moʻui, pea mo nofo ʻi he ʻātakai, te tau puke ai pea tau iku ki falemahaki. ʻE fuʻu mamafa ʻaupito ia pea fakamole. Ko e ma talanoa ko ē mo toketā Viliami Tutone ʻoku pehē ni. Kapau ʻe tauhi lelei ʻe he ongo mātuʻa ʻena fānau ʻi ʻapi, ke ʻoua te nau maʻu ʻo lahi ʻa e inu suka. Kai fakafeʻunga meʻakai ʻoku ngako pe fakasiʻisiʻi pe tuku ʻaupito. Kiʻi fakamālohisino, kiʻi luelue he pongipongi mo e efiafi. ʻE? Nofo he fale māfana pea mātuʻu pea maʻa. Ko e fakamole ki ai he paʻanga pē 100 ki he 200 he taʻu. Ka ʻoku ke ʻilo ʻe kapau ʻe kolosi vave ha taha, ha fefine pe ko ha tangata, ki he tafaʻaki toʻomataʻu. Ko e ʻuhinga ko e suka pea dialysis. ʻE? ʻOku paʻanga ia ʻe ʻavalisi ʻi he 80,000 ʻi he taʻu ʻi Nuʻusila ni. ʻA e foʻi tokotaha pē. Ko e fuʻu paʻanga lahi ʻaupito ia he tukuhau ke fakamoleki ʻi he taha kotoa pē. ʻA ia ko e paʻanga ia ʻa e puleʻanga. Ka ko e sitetisitika leva, ko e tānaki ko ē ʻo e ngaahi fakamatala mo e fika ʻoku pehē ni, Siosiua. ʻI he peseti ʻe 100 ko ē ʻo e kau dialysis ʻa Nuʻusila ni, ʻi ʻAokalani ni, ko e peseti ʻe 80 ai ko e kakai Pasifiki. Pea ko e peseti ʻe 80 ko ē ʻa e kakai, pea ko e kakai Pasifiki, foʻi peseti ʻe 80 ko ē, kapau te tau pehē, ko e fakakātoa ia ʻa e kakai Pasifiki peseti ʻe 100. ʻOku toe ofi pē he peseti ʻe 80, ko e kakai Tonga. ʻOku tuʻu ʻetau moʻui lelei he tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻaupito, ʻaupito. ʻOku mau fakalea ʻi he malaʻe ko eni ʻoku mau fai fatongia ai ʻi he moʻui ʻa e kakai pea ko e public health. Ko e tsunami ko ē naʻe tō ʻi ʻĒsia Tonga Hahake ʻo lavea ai ʻa Niua pea mo Haʻamoa, ʻa e tsunami. ʻOku pehē ʻa e tsunami ko eni ʻo e suka mo e sisino. ʻOku ʻikai ko e Pasifiki pē ka ko māmani. Ka ʻoku hangē ko ē ʻoku ke lauʻilo ki ai Siosiua. Ko Tonga ʻoku māʻolunga taha. Pea ʻi Nuʻusila ni, ʻoku pehē tuʻunga fakaʻofa ʻa e māʻolunga siʻotau kāinga ʻoku moʻua ʻi he faingataʻa ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku mahuʻinga ai ke fai e fakamamafa ʻi he tafaʻaki ko eni ʻoku mau fai fatongia ai. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi kupu kehekehe, lalahi ʻe nima, ʻoku fai ʻaki ʻa e fatongia ko ia. Ka te u toki lave ki ai. Kae foki atu kiate koe Siosiua, pea ʻoku mahino ʻeku fakatātā. ʻA e ongo tafaʻaki ʻena fefakakakatoʻaki. Tafaʻaki toʻomataʻu, ko hoʻo lavea pe ko hoʻo puke ka ke ʻalu ki he toketā, ko koe tokotaha pē ʻoku faitoʻo. Tafaʻaki toʻohema, ko e tomuʻa fakaʻehiʻehi, tauhi malu, pea paotoloaki e moʻui lelei, pea ʻe siʻisiʻi ʻaupito hoʻo kolosi ki, kei siʻi ki he toketā, pea siʻisiʻi e fakamole fai kiate koe. Te u foki atu kia koe, pe ko e hā, na ko e hā hoʻo vakai, pe hā hoʻo fehuʻi, ka ta toki hoko atu. Mālō ʻaupito, ʻe Sione, pea ʻoku ou manatu au heni kimuʻa ke u hoko atu ki heʻeta polokalama ko ē naʻe toki ʻosi ʻi he mītia. ʻOku ou tui ko ʻeku vakai, ko e mālohinga ʻe taha hoʻo ngāue fakaako, pea mo e ʻū tafaʻaki ko eni ʻoku ke ngāue ai ko e founga mo e mahino ʻo fokotuʻutuʻu hoʻo talanoa ke ʻalu ko ē ki he tangata mo e fefine Tonga. ʻE, pea ko e ʻuhinga ʻeku lave pehē Sione he ko ʻeta polokalama ko ē ʻo e mītia naʻe toki ʻosi mahalo ko e uike ʻe ua pe tolu mei ai. Naʻe lahi ʻaupito ʻa e aʻutaki mo e talanoa ʻa e kakai ki he mahino makehe ʻa e foʻi polokalama ko ē he talanoa ki he mītia mei he ngaahi polokalama lahi kuo fai ʻo nau mamata ki ai pea aʻu ki he kau faiongoongo mo e kakai ʻi he ʻū malaʻe professional. ʻE, pea ʻoku ou ʻuhinga ʻeku lave ki ai ʻe Sione he ʻoku ou toe ongoʻi pehē pē heʻeta foʻi polokalama ko eni. ʻI hoʻo fakatokatoka mai ko eni ʻeta kamata, ʻoku hangē pē ko e mītia, ʻoku siʻisiʻi ke toe ʻi ai ha foʻi fihi ai, ē, ʻi hono mahino. Pea ʻoku ou tui foki he ko e meʻa mahuʻinga ia ʻetau talanoa, ko e meʻa mahuʻinga ʻuluaki ke mahino ki he tafaʻaki ʻe taha, ke tau tala atu ki he kau tama ʻoku noa mai pea lava ke mahino kia nautolu. Ko e foʻi vahe ua ko eni, kau fakanounou ko e foki atu. Ko e vahe ua ko eni ia ʻoku fuʻu maʻalahi ʻaupito, ē, ko Hema mo Mataʻu. Ko Hema ko ʻetau nofo ia ke tau tokanga kia kitautolu. Pea mo ʻetau moʻui lelei. Pea ʻoku ou tui ē Sione, ko e pēseti lahi ʻa e ʻū faingataʻa fakaesino ia mo e mahaki ʻoku hoko kia kitautolu mo e ngaahi alanga mahaki. Ko e ʻuhinga ko ʻetau foʻi taʻetokanga ʻi Hema. Tuku kehe ange ha ngaahi mahaki ia ʻoku hoko fakanatula mai, ē? Pea ʻoku ou tui hangē ko au, ʻoku ou lavea tamaki ʻi he taʻetokanga ʻi Hema, Sione. He ko e ʻuhinga ia, he ʻoku ou manatu eni, Sione, ki hoʻo talanoa, uike ʻe taha kimuʻa pea leleakiʻi au ki falemahaki. Manatuʻi ko e foʻi leleakiʻi au ko e narrow artery ʻi he kidney, artery ki he kidney, ē? Halanga ʻalu kālava pe ko e halanga toto ki he kidney, naʻe ʻalu ʻo fāsiʻi. Pea ko e uike ʻe taha kimuʻa ai naʻá ku ʻalu atu ki Senē ki heʻeku kui, talamai ʻe ia kiate au, ʻoku ke mataʻi puke, ʻoku ke mataʻi mahaki. Manatuʻi ko e ngaahi ʻaho eni, Sione, ʻoku lahilahi e inu ia, ē? Lele pē ʻunivēsiti ia mo e potanga inu. ʻA ia ko e kau he meʻa ē ʻe taha, hanga ʻe au ia he tafaʻaki toʻo Hema, ʻo uiui mai e mahaki ʻi he lolotonga ʻeku kei talavou siʻi, ē? ʻOsi pē uike ʻe taha, he kuo foki mai he talamai ʻe he kui ʻoku ou mataʻi mahaki, ʻikai ke u haʻu ʻo tokanga ki heʻene lea. Kuo leleakiʻi au ki falemahaki, ē? Ka ko ʻeku ʻomai ki ai, ke tānaki atu pē ki he foʻi huluhulu maʻa moʻoni naʻá ke fai ki Hema, ko ʻeku taʻetokanga ki Hema, ʻoku ou ʻalu leva ki he toenga ʻeku moʻui ʻo nofonofo pē ki Mataʻu. Pea ko ʻeku, mei hoku taʻu 33 ki he ʻaho ni, ko ʻeku lahi nofo ki Mataʻu, kau toe feinga ke u ako mei Hema, kau hanga fakafoki atu, ē Sione, ke ke hoko atu, ē? Mālō. Mālō Siosiua, kapau ʻoku tau ʻatā atu e kaveinga. Ko e ʻikai ke ngata pē hoʻo nofo ʻi Mataʻu, ʻoku siʻisiʻi ha ʻamanaki ke toe foki mai koe ki Hema. ʻIkai. ʻO kakato ange, hangē ko eni ko au. Moʻoni, ko e moʻoni. Toki foki mai eni hangē ko e fakatalanoa atu ko ē ʻanenai kimuʻa pea ta kamata ʻeta fakamafola. Ko e toki foki mai eni mei he fale fakamālohisino. Miniti pē ʻe 6 mei heni mei ʻapi ni, ʻi he meʻalele. Pea ʻoku ou feinga ke u ʻalu maʻu pē tuʻo ua tuʻo tolu he uike ʻo fakamālohisino, ē? ʻIo, ko e mīsini ke te luelue, ko e mīsini ke te hikihiki meʻa mamafa mo fusi sipilingi pea te ʻalu ʻo kaukau. Kātoa e ʻū meʻa ko ē ko e ngaahi fakamālohisino ia. Pea ʻoku kei lava pē ʻo ʻāʻā lelei ʻatamai, ʻo lava fai e ngaahi fatongia, pea moʻui lelei, lava tuku fetuli mo e fanga kiʻi mokopuna, pea lava fai e ngaahi fatongia ko eni, mo e ngaahi hala meʻa pehē. Pea ko ʻeta talanoa ko eni, ʻoku ke lau ʻilo pē ki ai Siosiua, ʻoku ʻi ai hota tokoua, kaungā fai fatongia ʻe taha, ʻoku faingataʻaʻia mo ia, ʻoku kau ia he nofo fakataha mo koe he tafaʻaki toʻomataʻu, ʻi he taʻetokanga. Ko ʻeta talanoa ko eni kia Tūʻuta Pōmeʻe. Ko e ʻakapulu ia, ē? Pea siʻi lavea ai ʻa Tūʻuta, ko hota kaungā ngāue, ē, kaungā ako. Pea ʻoku hangē ko koe ʻoku nofo he tafaʻaki toʻomataʻu. Ka ko e meʻa ʻoku ou fakafiefia ʻaki, pea te u lave ki he foʻi poini ko ia. ʻOku kei feinga pē ʻa Tūʻuta ke tauhi e toenga ʻene moʻui ke moʻui lelei, neongo e tuʻunga faingataʻa ko ē ʻoku ʻi ai he taimi ni. Pea ʻoku ou tui ē, Sione, kātaki pē ke u kiʻi hū atu. ʻOku ou tui ko e talu ʻeku lavea, mo ʻeku feinga mālohi ʻi he foʻi meʻa tatau. Ē? ʻOku ou tui mahalo ko e ʻuhinga ʻoku kei tolonga mai ai, ʻikai ke fai mo puli atu. Ko e kei feinga mālohi, hangē ko e ʻoku ou toe feinga ke u foki pē he meʻa te u ala lava foki ki Hema, ka ʻoku ou nofo ʻi Mataʻu. Ē? Mālō atu e foʻi analogy, ē? Kae fakafoki atu Siosiua. ʻA ia ko e meʻa Siosiua, kapau kuo te tō ki Mataʻu, ē? ʻOku ʻikai ke ʻuhinga ia ke te tuku ai ia, he ʻoku ʻikai ke toe felāveʻi, ʻikai. Kapau kei peseti ʻe 60 ʻo e moʻui ʻoku kei lelei pē, tau tauhi e foʻi 60 ko ia. Pea te ke fai kamālie pē koe ʻo moʻui fuoloa lava e ngaahi fatongia kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻete suka kita ia ke te ʻoiauē ai pē kita, pea ʻikai ke te toe fai ha meʻa ki ai. Kuo ʻosi fakamoʻoni he taimi ni. Kapau te fuʻu sisino, kapau kuo te suka, ʻo aʻu ki he huhu insulin, ē? Ka te foki ʻo fakamālohisino, mo fai e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ou talanoa ki ai hangē ko e meʻatokoni mo e meʻa. Te lava pē kita ia ʻo foki ki mui, ē? ʻO foki ki mui ʻo tuʻu, ʻo ʻikai ke te suka, te foki ʻo toe moʻui lelei. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Ko e ngaahi fakatotolo fakamuimui taha ia he taʻu ko eni ʻe tolu ki he nima kuo ʻosi. Teʻeki ke lahi hono pulusi, Siosiua, ka ʻoku vave ʻaupito foki ē, ʻe aʻu ki ai mo tokoni ʻo ngāue he tafaʻaki ko ē ʻo e health, ē? Sai, heʻikai ke u toe, ʻio, ko e meʻa pē taha te u lave ki ai he tafaʻaki toʻomataʻu. Ko e fokotuʻutuʻu ko ē hono faʻu e tafaʻaki toʻomataʻu, ke akoʻi e kau toketā, fokotuʻu e ngaahi falemahaki, ngaahi mīsini fakaonopooni ki he tafa. Ko e fuʻu fakamole lahi ʻaupito, ʻaupito. Pea kotoa māmani, ʻoku nau ʻosi hanga ʻo ʻiloʻi. Koeʻuhi ko e tuʻunuku mai ko ē e suka, kanisā, toto māʻolunga, mo e ngaahi mahaki ko ē ʻoku ʻikai ke pipihi. Pe ko e non-communicable diseases, ē? Kapau heʻikai ke lava falala ki he tafaʻaki toʻomataʻu ʻataʻatā, kuo pau ke fai fetukutuku ʻo tokangaʻi mo e tafaʻaki toʻohema. Ke lava he kakai ʻo tokangaʻi ʻenau tōʻonga moʻui ʻiate kinautolu pē. Pea lava e kakai ʻo fengāueʻaki mo e kau mataotao he malaʻe ko ē ʻo e health, ke ngaohi e ʻātakai ke maʻa, pea ngaohi ke moʻui lelei, pea ʻe siʻisiʻi ʻaupito ʻetau fononga vave ko ē, ʻetau ʻaukau fakavavevave ko ē ki he tafaʻaki toʻomataʻu. ʻE haofaki e paʻanga ko ē ʻa e fonua, ʻo fai ʻaki ha ngāue ʻoku toe ʻaonga ai. Pea ʻikai ko ia pē, ka ko kitautolu ko ē naʻe teuʻi he fonua, teuʻi he ngaahi fāmili. Nautolu he malaʻe ako, malaʻe pisinisi, mo e ngaahi malaʻe kehe. Te tau moʻui fuoloa, pea te tau moʻui lelei ʻo toe ʻaonga ange. ʻOku ou mahino e faʻa ko ia. Kau foki mai muʻa ʻo fai ha kiʻi talanoa ki he tafaʻaki toʻohema. Ko e tafaʻaki toʻohema, ʻoku ʻi ai e meʻa lalahi ai ʻe ua. Ko e ʻuluaki, ko ʻete tōʻonga moʻui. Meʻakai ʻoku te kai, ʻa e ngaahi ngāue ʻoku te fai, ko e meʻa ʻoku te inu. Ke talanoa ki ai Siosiua ki hoʻo maʻu e kava mālohi ʻo fuʻu hulu, pea maumauʻi ʻe he kava mālohi koe. Tatau pē mo ʻetau maʻu e meʻatokoni ʻo fuʻu lahi, pea maumauʻi kitautolu ʻe he meʻatokoni. Pea ʻikai ko ia pē, ʻoku ʻikai ke te tokangaʻi ke tauhi hoto sino ke maʻa, ʻoku ʻikai ke te mohe he taimi totonu, mo e ngaahi ala meʻa pehē. Ko e tōʻonga moʻui, pau ke te ngāue lahi ki ai. Ko e kiʻi toe meʻa eni ʻe taha, ʻoku ou fakamaʻa pē ke mahino kiate kitautolu. Naʻa tau ʻi Tonga, ko ʻetau tōʻonga moʻui fakaʻaho ʻatautolu ia, naʻe toe ʻi loto ai pē fakamālohisino ia. ʻOku talanoa ki ai ʻa Palōfesa Toketā ʻOkusitino Māhina ʻi he taha ʻene ngaahi pepa, ʻi he fekauʻaki ʻa e ʻulungaanga fakafonua, pea mo e moʻui lelei. Hangē ko eni Siosiua, kapau ko ʻetau fai meʻatokoni, ʻoku tau tā fefie, ʻoku tau fakaʻafu ʻumu, ʻoku tau ō ki toʻokanga, ʻomai e fua e fonua, ke ō ʻo keli mai, mutu mai foʻi ʻufi, pe ko e taʻaki mai e kumala, pe ko e manioke. Ko e fuʻu fakamālohisino lahi ʻaupito ia. Huo e ngoue foki, pehē ki he houʻeiki fafine, pe ko falehanga, pe ko ʻenau ō ki ngātai, ʻo fāngota. Ko e ngāue kotoa pē ia naʻe ngāue lahi, ngāue mālohi. Pea ko e fakamālohisino lahi ʻaupito ia. Ko ʻetau hiki mai ko ē ki Nuʻusila ni. ʻIkai ke ngata pē he lahi ko ē e kiki, hangē ko e lau ko ē ʻa e motuʻa mei motu. Tī pongipongi, tī hoʻatā, tī efiafi. Pata pongipongi, pata hoʻatā, pata efiafi. Toe taʻotaʻo ai mo e pēkani, ē? Pongipongi, hoʻatā, efiafi. Fuʻu lahi e meʻatokoni ia. ʻIkai ko ia pē, ko e ngāue ʻoku fai ia, ko e lomiʻi pē mīsini. Mola. Kae ngaohi e meʻatokoni, fakamoʻui pē sitou. ʻIkai ke te tā fefie ia. ʻA ia ko e ivi ʻoku tau ʻave ki loto, ʻoku fuʻu lahi ʻaupito ia kae siʻisiʻi e ivi ʻoku fakamoleki, ē, ki hono ngāue e sino ke moʻui. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku hanga ʻe he kau pāpālangi ʻo fokotuʻu e ngaahi fale fakamālohisino, mo e sipoti, mo e ngaahi ala meʻa pehē, ke tau ngāueʻaki. Pea ko e foʻi liliu ia ʻoku kiʻi foʻou pea lahilahi. Pea ʻoku fiemaʻu ke tau ngāue ki ai ke tau fakatokangaʻi. Ko au foki Siosiua naʻe ʻikai ke u sipoti au ʻi Tonga. Ko e fakamatala sipoti pē he fatongia fakaongoongo. Ka u faʻa ʻave au ki ʻuta neongo pē naʻe mamahi ʻaupito hoku nima he huo. Ka naʻe tokoni ia ke u fakamālohisino pē ai. Pea haʻu mai ko ē hiki mai ki Nuʻusila ni, ko e fakatokangaʻi, pau ke u tokangaʻi ʻeku moʻui, ke u tolonga, hangē ko e fatongia ki he fānau, pea pehē ki he, hangē ko e talanoa ʻanenai, ʻi ai kiʻi fanga makapuna ke fai ha vaʻinga fiefia mo feohi mo kinautolu. He ko e moʻui ʻoku tonu ke holo ʻi taʻu tangata. Naʻa lalahi ke fakamokopuna ai ʻoku fuoloa ʻetau puli ʻatautolu ia. Naʻa mo e fānau, teʻeki ke taʻu ʻa noa e fānau ʻoku puli e mātuʻa ia ʻi he suka, kanisā, ko e pekia fakafokifā mo e ngaahi ala meʻa pehē. Ko e ʻuhinga ko e tōʻonga moʻui. Ko e ʻātakai mahuʻinga ʻaupito. Pe ko ʻapi, pe ko e nofo e kāinga he kolo, pe ko e ʻapisiasi, pe ko e falelotu, ʻoku kāingalotu, ʻoku te kau ki ai. ʻOku tonu ke fakapapauʻi, ko e feituʻu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai, ʻoku moʻui lelei. ʻA e tōʻonga moʻui, mo e faʻahinga ngāue ʻoku fai ai. He ko e moʻui Siosiua, ʻoku ʻikai ke kamata ʻi falemahaki. Ko ʻete ʻalu kita ki falemahaki fuʻu tōmui ʻaupito ia. Ē? Ko e moʻui lelei ʻoku kamata ia ʻi ʻapi, kamata ia ʻi loki ako, kamata ia he malaʻe sipoti, kamata ia he malaʻe faiva, kamata ia he ngāueʻanga. Pea kapau te tau tokangaʻi ʻa e meʻa kotoa pē, ʻetau tōʻonga moʻui he ʻaho kotoa pē mo hono ʻātakai ke moʻui lelei. Ē? Te tau moʻui lelei ʻaupito, teʻeki ke fiemaʻu ke tau ō ki he toketā. Te u talanoa atu ki he talanoa ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e ongo toketā, ko e ongo Viliami ʻe ua ʻoku ou ngāue mo ia. Naʻa ku talanoa ʻanenai ki he ʻuluaki Viliami, ko Toketā Viliami Tutone, ko e mataotao he kofuua. Ko e Viliami ko e taha, ko Toketā Viliami Puloka, ko hoku kāinga mei motu pē, ma kaungāʻapi pē ʻi Tonga, ē, he fatongia e mātuʻa he lotu mo e ngaahi ala meʻa pehē. Ma toe fetaulaki mai eni ki Nuʻusila ni, pea u fakaafeʻi ʻa Viliami, ke kātaki mai. Angalelei pē ʻo liʻaki ʻene vāhenga mālōlō, haʻu pē ke ma ngāue. Pea ʻoku monūʻia Nuʻusila ni ia kakai Pasifiki. Ko e monūʻia eni mo Tonga ko e tā te pōtalanoa ko eni Siua ʻoku siʻi kole mai ʻa e pule lahi ko ia ʻo e Potungāue Moʻui ʻa Tonga, Toketā Siale ʻAkauʻola, ke tukuange muʻa ʻa Viliami ke tokoni ange kia kinautolu ʻi he Kōviti 19 ʻi Tonga. Ko Viliami Puloka, ko hono malaʻe ʻoʻona ia, ko e malaʻe ko eni ʻi he moʻui ʻa e kakai, tafaʻaki toʻohema, ʻe? Ka ko Viliami foki ia, naʻe ʻosi ako pē ia tafaʻaki kotoa pē, naʻe pule falemahaki Vavaʻu, pehē ki Niu, Haʻapai, pea naʻe tafa mo e ngaahi ala meʻa pehē. Ka ko e konga kimui ʻene fai fatongia, naʻe hiki ʻa Viliami ia ki he tafaʻaki ko eni, tafaʻaki toʻohema fai fatongia ai. ʻUluaki ʻaʻahi ʻa Viliami ia ke hanga ʻo nofo e kāinga, tokoni kia kinautolu, ke nau moʻui lelei, ʻoua te nau toe ō ange ki falemahaki. Ko Viliami Tutone, ʻoku nofo ia he tafaʻaki ko e taha. Ka ko e faʻa talanoa ko ē mo e kakai, tatau pē kau Pasifiki, kau papālangi, mo e kāinga Tonga, ko tā ko e Viliami eni ʻe ua ʻoku ou ngāue mo ia. Mou ʻofa mai, ʻoua te mou ō feʻiloaki mo Viliami Tutone, ʻi hono ngāueʻanga. He ko mou aʻu ki ai ʻe tafa moutolu pea te mou dialysis. Mou fakakaumeʻa kia Viliami Puloka, kia Toketā Viliami Puloka, ʻuhinga ke tau nofo maʻu pē he tafaʻaki toʻohema, ke tau moʻui lelei. Pea ʻoku talanoa kia Siosiua ke fatongia. Tau lata ki he tafaʻaki toʻohema kia Viliami Puloka. ʻOku sai pē fakalea pē kia Viliami Tutone he tafaʻaki taha. Ka ʻoua te ke ʻalu ʻaʻahi ki hono kiliniki, pea mo ho suka, mo e fiemaʻu dialysis. Fuʻu tōmui ʻaupito ia. Ko e meʻa ʻoku ou mālieʻaki, mahuʻinga mālie kia Toketā Viliami Tutone. Ko e nofo ē ko ē he tafaʻaki toʻomataʻu, ʻoku hangē pē ia ko e tali ko ē mei fale mate. Aʻu ange hotau kāinga, tautolu ia. ʻOsi tōmui ia, ʻosi maumau e kofuua, ʻe? ʻOsi fiemaʻu ke dialysis. He ʻikai fuoloa e fononga, ʻe? ʻAvalisi pē he taʻu ʻe 2 ʻa e dialysis, tuku kehe kapau ʻoku toe lelei ʻa e meʻangāue, mo e ngaahi ala meʻa pehē. Pea hiki mai ʻa Viliami Tutone, ʻo mau ngāue fakataha ʻi hono taimi ʻatā ʻi he tafaʻaki toʻohema. Pea ʻoku mahino ʻaupito ia, pea talamai ʻe Viliami. Ko e fatongia ʻe au ia, ʻoku mahuʻinga kapau mau fiemaʻu ke lelei ʻemau ngāue, tonu ke mau hiki mei moutolu kamata mei he tafaʻaki toʻohema, ʻa eni ʻoku ou fai fatongia ai pea mo Toketā Viliami Puloka. Vakai ki he taimi, Siosiua, mahalo ʻoku toe pē ha miniti ʻe 6, te u lave pē ki he kiʻi meʻa ko eni. Ko e ʻuluaki, ʻoku ʻi ai e ngaahi founga ʻe lava ke tau tokangaʻi pē kitautolu, tautolu, ke ʻoua te tau mahamahaki. Ko e ʻuluaki, tau akoʻi kitautolu he ngaahi tefitoʻi meʻa mahuʻinga ko ē ʻo e moʻui. Tokangaʻi ke tau fakamālohisino, tokangaʻi ke maʻu e meʻatokoni lelei, tau nofo he ʻātakai ʻoku maʻa, pea tauhi ke moʻui lelei ʻa e sino. Pea kapau leva ʻoku te ʻalu ki he lotu, te sio ʻoku lahi inu sota, inu suka, pea fuʻu lahi e meʻatokoni. Kiʻi fanafana ki he faifekau, ke kiʻi holoholoki e meʻatokoni ke moʻui lelei e kāinga. He ko e ʻuluaki kāingalotu, ʻuluaki siasi ko ʻapi. Ko e fāmili moʻui lelei, ko e siasi moʻui lelei. ʻE? Ko e fāmili ako, ko e siasi ʻoku maama. Ko e fāmili ʻoku nau ngāue, ko e potu siasi ʻoku tuʻumālie, fakaekoloa. Pea ko e fāmili ʻoku moʻui lelei fakakātoa, ko e siasi ia ʻoku poto, ʻoku maama fakalaumālie, moʻui lelei, pea lava langa e siasi fakamatelie, mo e siasi fakalaumālie. Ko ʻapi, Siosiua, ʻi heʻeku fakapōtalanoa he malaʻe ko eni. Ko ʻapi, ko e ʻuluaki faleako ia. ʻE? Ko ʻapi, ko e ʻuluaki falelotu ia. ʻOku ʻikai ko e falelotu ia. ʻE? Ko ʻapi, ko e ʻuluaki falelotu ia. Pea ko ʻapi, ko e ʻuluaki fale ʻoku fakamoʻui ai e sino. Ko e ʻuluaki falemahaki ia. Ko e ongo ʻuluaki toketā mo e neesi, ko e tamai mo e faʻē. Ko e ongo ʻuluaki faifekau, ko e tamai mo e faʻē. Pea ko e ongo ʻuluaki faiako, ko e tamai mo e faʻē. Pea ʻoku fiemaʻu ʻa e ongo mātuʻa ʻi he ʻuluaki ʻapiako mo e ʻuluaki falelotu, pea mo e ʻuluaki falemahaki, ko ʻapi, ke tauhi ʻa e meʻa kotoa pē ʻi ʻapi. Moʻui lelei e sino, ʻatamai, laumālie, mo e koloa, mo e ngaahi ʻulungaanga fakafonua, filifili e meʻa ʻoku sai, tukuange e meʻa ʻoku kovi. Pea ʻe moʻui lelei ʻa e ʻuluaki siakale, ʻe moʻui lelei, te tau nofo lelei, fiefia, ako, maama, tuʻumālie, ʻulungaanga lelei, toʻohema, ʻe siʻisiʻi ʻetau fetukutuku vave ko ē ʻi he tafaʻaki toʻomataʻu. Ko e toʻotoʻo meʻa lalahi pē, Siosiua, koeʻuhi ko e taimi, kae foki atu kia koe naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke tokanga mai ki ai. Mālō. Mālō Sione, pea ʻoku ou tui ʻoku kei lelei pē ʻeta taimi, ʻoku toe ʻeta miniti ʻe 5. Pea fakamolemole pē ʻoku ʻi ai mo hotau kāinga, ʻoku ʻosi vave pē ʻetau polokalama mei he miniti ʻe 40 ki he 45. ʻOku kei fai e ngāue fakatekinikale ki he ngaahi meʻa pehē ni, ka ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻe Sione, ko e meʻa pē ʻoku ou fie lave ki ai ʻi he haʻu ko eni ki he konga fakaʻosi ʻa ʻeta polokalama, ʻoku ke ʻosi toʻotoʻo meʻa lalahi, pea ʻoku ou fakatauange pē, ʻi he taimi tatau ʻoku ke toʻotoʻo meʻa lalahi, ʻoku ke toe hanga ʻo fakaikiiki mai, pea ʻoku ou fakatauange ʻe ʻaonga lahi ʻaupito. He ʻoku ou tui Sione, ko e meʻa ʻoku mahino mai kiate au ʻe ua pē ʻoku ou fie lave ki ai. Ko e ʻuluaki, ko e meʻa mahuʻinga taha eni ki he moʻui e faʻahinga ʻo e tangata ko ʻetau moʻui. Mei heʻeku fanongo ki he talanoa ko eni ʻoku ke fai pea mo e hanga ʻo vete mai e ngaahi fakakaukau. Ka ʻoku ʻikai ke tau tokanga ki he meʻa mahuʻinga taha heʻetau moʻui, ko e moʻui lelei. Ko ʻetau kai, ko ʻetau fakamālohisino, mo e hā fua, pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻe fekauʻaki mo ʻetau moʻui lelei. Ka ʻoku tau tokanga tautolu ia ki he ʻū meʻa fika ua, fika tolu, fika fā ʻi heʻetau moʻui, kae ʻalu ʻetau moʻui lelei, pe ko ʻetau tokanga ki heʻetau moʻui ʻi he ngaahi ʻuhinga ʻoku ke talanoa ki ai ʻo ʻalu ia ʻo, ʻalu ia ki he fika nima, pe ko e fika muimui taha. Pea ʻoku ne fakatupu mai leva ai e ngaahi palopalema ʻi he talanoa ki mataʻu. Ka ʻoku ou tui ko e polokalama ko eni mo hanga fakamanatu mai, poini ua, ʻoku ke tala mai ʻoku kamata pē ʻi ʻapi. ʻE? Tau talanoa tautolu ki he kamata ʻi ʻapi ʻi he ʻulungaanga, mo e hā, mo e hā, mo e hā. Teʻeki ai ke tau fakamamafa tautolu he foʻi fakakaukau ko eni ʻoku ke hanga ʻo tukiʻi mai. Ko e kamata moʻui lelei ʻoku kamata pē ʻi ʻapi, ko e toketā, ko e tamai mo e faʻē. ʻE, sio ki he, ko e fuofua faifekau, ko e toketā, ko e tamai mo e faʻē. Ka ʻoku ke hanga ʻo hunuki mai, ko e uho ʻo e hema, ʻo e public health, ko ʻapi. ʻE, pea ʻoku ou fakafoki atu ʻe Sione, ko e ʻuhinga he ʻoku kei toe pē ʻeta miniti ke tānaki mai mo ke fakamāopoopo mai ʻa e polokalama ko eni, fakafiefia lahi ʻaupito kiate au, ē? Mālō ʻaupito, Siosiua, ko e pē ʻa e meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku ou fie lave ki ai. Ko e ʻuluaki pē ko hono taʻotaʻo atu pē ki he mahuʻingamālie kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ko e meʻa pē ʻoku tau fie ki he fakamamafaʻi ʻapi, ko e ako pē, pea mo e lotu. ʻOku fiemaʻu ʻa e moʻui lelei, ke lōtolu ʻi ʻapi, ke toki kakato ʻetau talanoa ko e sino, ʻatamai, pea mo e laumālie. Pea ʻoku ʻikai ko e tolu pē ko ia, ʻoku fiemaʻu mo e ʻātakai ia ke lelei. ʻE? Pea ʻikai ko ia pē, ko e meʻa hono ua, ko e ngaahi founga lalahi ko eni mau fai ʻaki homau fatongia. Ko e fatongia lahi ʻaupito, pea ʻoku loloto pea mau kupu. Ko e ʻuluaki, ʻoku mau ngāue ki he lao. Lao e fonua, lao e puleʻanga, ʻi he ngaahi fonua lalahi, lao e puleʻanga fakakolo, lao e ngaahi kautaha, lao e ngaahi pisinisi, ke liliu, ke fakapapauʻi ʻoku moʻui lelei e kakai ʻi he ngāue kotoa pē ʻoku nau fai. Hangē ko eni Siua. Ko e pisinisi, kuo pau ke laoʻi ia, ke taʻofi ʻenau tuʻuaki e tapaka. Ka te ke fakatokangaʻi, ʻosi tuʻu ʻi he puha tapaka, te ke kanisā, kapau te ke ifi eni. Naʻe ʻikai ko e fai e ngāue ko ia ʻi he maʻu fakahā fakalaumālie e kau pisinisi tapaka, ke tohi e meʻa ko ia. Ko e fakamālohiʻi ʻe he lao, ko e ʻuhinga ko e ngāue e tapa ko eni mau fai fatongia ai. Pea naʻe fai e fakaʻaongaʻi tāmaki lahi ʻi he ngāue ko ia ʻi Nuʻu Sila ni. Ko e ʻikai ko ia pē, ko hono taʻofi ko e ifi tapaka mei he ngaahi potu fakapuleʻanga, mei he falekai ki he vakapuna, ki he lokiako, ki he ʻōfisi. ʻO aʻu pē eni ki ʻapi mo e meʻalele, kamata ke fai e talanoa, ko e ʻuhinga pē ko e moʻui lelei. Ko e meʻatokoni, ko e ngaahi ʻapiako, lahi e fakatau e inu suka mo e ngaahi alāmeʻa pehē. Pea kuo ʻosi faʻu e lao, ke toʻo fakaʻaufuli e ngaahi meʻa pehē, mei he ngaahi ʻapiako. Ko e ngaahi falekava, ko e meʻa pē naʻe fakatau ai, ko e inu melie pea mo e kava mālohi. Ka ko e ʻuhinga ko e ngāue ko e lao, ʻi he tapa ko eni mau ngāue ai, lava ke maʻu pea mo e vai ʻataʻatā pē. Ko e ngaahi pap ko eni Nuʻu Sila ni, kamata ke ʻasi e ngaahi tepi vai. Kapau ʻoku fiemaʻu ipu vai momoko ʻataʻatā, ʻe lava pē ke maʻu ai. Lahi e ngaahi liliu pehē. Ko e ngaahi kātoanga sipoti, hangē ko e sipoti ko eni e Polyfest, ʻa e fānau Pasifiki. Mau ngāue ke ʻoua naʻa hanga he kakai ʻo tufaki e inu melie ai, kae fakatau pē ʻa e vai. ʻA ia ko hono feinga ke fakamaʻa ʻa e ʻātakai ke fakatupu moʻui lelei. Pea ʻoku ʻikai ko e meʻatokoni pē, ko e ngaahi tafaʻaki ko ē ki he ngaahi faingataʻa fakatuʻutāmaki ʻi he hala puleʻanga. ʻOku fakapapauʻi ʻoku ʻi ai e ngaahi kolosiʻanga, fakapapauʻi ʻoku ʻi ai e ngaahi founga, ke fakasiʻisiʻi e lele lahi e ngaahi meʻalele. Ko e meʻa ko ē kau ki he lao ko ē hangē ko e vaʻinga paʻanga, pe ko e pele paʻanga, ʻa e gambling. 2002, ʻi he taimi naʻá ku ʻi he pule Pasifiki ai ʻi he Auckland Regional Public Health Service, mau fakatokangaʻi ai kamata ke tupu ʻa e ʻasi e nunuʻa ʻo e pele paʻanga he kakai Tonga. Pea mau pehē mautolu ko e kamata ai. Naʻe fai mau fakatotolo ki ai ʻo ʻiloʻi, ka kuo fuoloa e palopalema ia ko ia ʻi he kakai Pasifiki. Pea naʻe fai leva e ngaahi fokotuʻutuʻu ke liliu e lao, mo e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia ko e ʻuluaki ia ko e lao. Ngāue ki he lao, ʻe? Tute tapaka, tute kava mālohi ke ʻoua ʻe fuʻu fakatau. Ko e ʻātakai, ʻa ia kuo ʻosi talanoa ki ai. Kamata mei ʻapi ʻo aʻu ki he ngaahi feituʻu kotoa pē, faiʻanga sipoti, fale lotu, ngaahi ʻōfisi, ngaahi feituʻu fakapuleʻanga. Ko e kakai, ko e ngaahi fāmili, ke nau lava tokangaʻi pē kinautolu ke nau moʻui lelei, mo nau ʻilo ʻenau totonu ki he moʻui. Ko e fā ko hono akoʻi e kakai. Akoʻi e kakai, pea ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi polokalama ako. Lahi taha ʻoku ʻikai ke totongi, pea ʻoku mau fakahoko mo e tangata Puloka, ngaahi meʻa pehē ke ako pehē ke tokoni ki hotau kāinga. Pea ko e fakaʻosi pē ko e liliu e founga ngāue, ke tau fetukutuku mei toʻomataʻu ki toʻohema. ʻIkai ke u ʻiloʻi pe ʻoku kei toe ʻeta taimi Siosiua ke u lave ki he meʻa fakaʻosi. Ka ko e ngāue lahi taha ia ʻoku mau fai he ʻaho ni, taha ia e ngāue lahi ʻoku mau fai he ʻaho ni. Ko e moʻui lelei ko ē ʻa e foʻi māmani, ʻa e foʻi palanite. Ko e tupu mei heʻetau taʻetokanga, heʻetau ʻulungaanga, ke tau fakatupu koloa ka tau hanga tāpalasia e ʻātakai, maumau ai e palanite. Pea ʻoku fai e ngāue lahi ki ai. ʻI he konifelenisi lahi e Kautaha Moʻui ʻa Māmani naʻe toki fai ʻi Tīsema, naʻe fai e fakaafe mai ke u lele atu ki ai, pea mo Viliami Puloka, mo e toenga ʻemau kau ngāue, ʻo fai e ako ʻi he ʻoto konifelenisi ko eni. Pea toe fakaafe mai e Kautaha Moʻui ʻa Māmani, ke mau kaungā fakahoko e ako ʻi he konifelenisi fakapuleʻanga ʻoku fakahoko he Sāpate ki he mo e uike kahaʻu kakato. ʻI he siate foʻou ki he moʻui ʻa e māmani mo e faʻahinga tangata, ʻoku kau ai ʻa e moʻui lelei ko ē ʻa e palanite. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻi he hangē ko ē ʻoku lau ʻilo pē ai ʻa e kāinga Tonga, māfana e ʻea, pea ake ʻa e tahi, pea maumau e ʻātakai, pea ko ʻene maumau e ʻātakai ko hotau ʻapi ia, fakaʻatoa. Kuo pau ke mate faʻahinga tangata, pau ke tau puke. Lahi ngaahi faingataʻa kehekehe kuo ʻomai, ʻa ē ʻoku tau ʻosi mamata pē ai. Ka ʻoku taʻalo mai e taimi Siosiua, pea te u ngata hē, ka ʻoku ou tui pē mahuʻinga e konga, mahuʻinga mālie atu ha kiʻi konga ʻo e kaveinga ko eni, kae foki atu ia kia kitautolu. Ko ʻetau moʻui lelei, ko e moʻui lelei ʻa e fonua, ʻoku ʻi hotau ʻaofinima. Ka toki ʻa e faingamālie he kahaʻu Siosiua, te u toe lele mai ke fai ha toe pōtalanoa, ke taʻomaki ʻa e kaveinga ko eni ʻoku fai hono talanoaʻi. Kae foki atu kiate koe, mālō. Mālō ʻaupito ē Sione, pea ʻoku fakameʻapangoʻia pē ko e ʻuhinga ko e kei fakatekinikale ko eni ki he ʻikai ke lava ke ta ʻalu ke ta houa ʻe taha, ka ko e meʻa lahi ʻaupito eni, pea mo hono loloto, fālahi mo e mākupu ʻo e meʻa kuo ta aʻu ki ai ʻi he pongipongi ni pea ʻoku ou fakamālō lahi kiate koe. Ko e vahevahe, ko e tāʻi vā mo e vāʻi tā ki he kahaʻu ʻoku kei faingamālie ʻaupito pē ʻa ʻetau polokalama ʻa e Loʻau, ki haʻo faingamālie he ʻoku ou tui mahuʻinga ʻaupito. ʻA e ʻū meʻa ia ʻoku ke vahevahe mai ki he kakai, ko e meʻa mahuʻinga lahi ia. He ʻoku tau sio ki he vave ʻa e liliu, vave ʻa e meʻa kehekehe mo e fihi kehekehe. Pea ʻoku ʻikai ke faʻa malava ʻe he kakai ke nau mākupusi ʻa e ʻū meʻa ko ia pea hanga leva ʻi he ʻū meʻa kehekehe ko eni mo hono liliu ʻo ma mo e fihifihi ʻo ʻave ʻa e tokanga ia mei he kaveinga fika ʻuluaki ʻo e moʻui e faʻahinga tangata ko e moʻui lelei. ʻE Sione, ʻoku ou fakaʻosi ʻaki pē ʻa e fakakaukau ʻe ua ko eni, ko e talanoa ko ē ʻa ʻAlisitōtolo naʻa ne pehē, ko e moʻui lelei ko ē ʻa e sino, te ne hanga leva ʻo fakatupu ʻa e fakakaukau ʻo e fiefia ʻi he sino, fiefia ʻi he laumālie pe ko e loto, pea mahulu ange ʻa e fiefia fakaʻatamai. ʻA ia ko e tāʻi vā tatau, naʻe talanoa, naʻa ke hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ʻi he talanoa ʻa Palōfesa Toketā ʻOkusitino Māhina. Fakakaukau tatau. Naʻe ʻi ai ʻetau fakakaukau ki he moʻui lelei. ʻOku ou nofo maʻu pē ʻo faʻa sio ki he meʻa ko eni ʻoku ke talanoa pē talanoa kia Māhina. Naʻe fakamāusino pē kakai Tonga ʻi heʻenau fai fatongia, fai pē ʻenau ngāue, fai pē ʻenau fatongia, pea nau